Shvngbe kaq svng pamra, dini gvray mungkà sanshi namshtu taqkèní, jimsi rika svng shá dvzvm yvnge, Filipi lìgà cø̀m to, shvngøt cì kèní dvgø̀ cì hø, wedø ínìgø vzà ngà dvpvt vjú vl we wa dvdv̀mò dv́ngte, vkvt nø Kristu dvpvt rvt vjú mvvl we dvchǿng dvdunòe, wedø wa mvtaq Kristu Yesu ang vkangpè kaq shángò lòng nø vpǿ vtv́ng we í rvt nø, ngà vdá dv́ngte pà ínìgø vjú mvvl we wa dvdunòe, Kristu svng ngàí lúnlv́m dvpvt kapà tiqpv̀n ínìgø ang dvpvt bv̀ncì dø wa dvdunò nø gullv́m wa dvdunòe, ngà nø ang vdùng gø vl lúnò vsvng ang ngà nø dvrá dang kèní mv-í dø Kristu kaq kv́m yv́ng kèní lún we dvngman lungmang íe. Dvngman we yalòng nø, kv́mnøt rvt nø gvray kèní lún we íe. Efeso lìgà cø̀m to, 18 cì kèní 21 cì hø, kv́mnøt èvlnøng yv́ng kèní Kristu nø namaq nøt vdùng taq nv̀nnv̀n vl lúnlv́m dvpvt gø rvtnòe. We mvdv̀mø namaq nø shóngnøt vdùng gø angké ngv̀ng dø angyø èzǿnshì daqnønge. Kristu shóngnøt nø kadvshì gùl we yv̀ng we vhv́ng we nvng rvnaq we svng rvciq cèrì nvng tiqdø namaqí gø shálv́m wa cíngrá èlúnnøng we mvdv̀mø gvray øng kv̀mgøm gø weí dv́ngte gø namaq svng dang dèzv́llv́m rvt shá mvtøpshì we Kristu ang shóngnøt svng namaqí shá lúnlv́m dvpvt rvtnòe. Nøngmaq vdùng gø dèzaqshì we jùlnònggùn taqkèní nøngmaqí røtnì we nvng dvdvmì we í dv́ngte mvdv̀mø vtv́ngshaq lún dø wa ngú nò pè ang nø vkvt shvngø̀mré vdùng taq gø Kristu Yesu taq gø dvciq lvpat mvrì laqrì dvgùng laq vl dø yadø laq í daq. Dvni gvray mungkà talún we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.